Má ải. Ôi, ꞌpi ꞌnọng ơi, khay ꞌhứ ꞌmá ꞌnị ꞌhứ khỏi. Chao ꞌpi ꞌnọng ơi, khay ꞌmá ꞌnị ꞌhứ khỏi hên ải ta. Tún lối ꞌmá dăm. Xin ꞌhứ, khay khỏi ꞌcọ hơng đaư ꞌmí hên nả, ải té ải ta páo ꞌmí máư nả. Xin ꞌmá ꞌnị lo. Té hơn 20 pi đaư ꞌmá ải? 30. 30 pi đaư. Xin 30 pi đaư ꞌmí hên ải ta tún. Xin lo khay ải ꞌmá kỉ máư. ꞌPi ꞌnọng ơi. Xin khay khỏi ꞌcọ ꞌchí ꞌtố hảư ꞌpi ꞌnọng bản khống ꞌlé. Pi ꞌhứ ꞌcợn dú ꞌmướng ꞌlung ꞌháu tu ꞌlé lo ꞌpi ꞌnọng ơi. Xin ꞌhứ khay ꞌcọ ꞌmí song sám ải ta, hák ꞌva ꞌhứ ải ta ꞌhứ ꞌcọ. Ải ta ók ꞌkính ải ta. Song khả ꞌhứ ꞌcọ cá sẻ ꞌlẹo. Đấy. Xin ꞌnăng ải ta liêu ꞌnị, xin ꞌhứ ꞌcọ ꞌnăng ꞌcợn đi máư. ꞌCợn sư ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnăng ꞌmá dăm lán ꞌnhính lán khửi. Xin ꞌmá ꞌnị ꞌhứ, ꞌnăng ꞌmá hên ải ta, ải ta ꞌhứ khay khỏi lán ꞌchí tham ꞌmứng, tham ải. Té ải dú ꞌmướng ꞌlung pay, pay đảy kỉ pi ꞌnăng au ꞌếm ꞌnai ꞌnị? Là 30 pi. Ải dú ꞌnị pay. Té ꞌhế ꞌmí ăn bác ꞌcọ kỉ ꞌchư ꞌcới ꞌva. ꞌCợn ꞌmí bản dú ꞌpá hốc ꞌmá đé. Ôi, bản lới lắm. ꞌCợn khay ꞌnạ phớng ꞌnạ é ꞌnăng dú pay ꞌmứng. Pay ꞌcọ khảu. Pay ꞌcọ khảu. Đảy ꞌếm ꞌnai tún ꞌcọ ꞌnăng bớn ꞌhọng hả? Pay ꞌcọ khảu mết bú hảư, mết kỉ ꞌlới. Không mết kỉ ꞌlới. Thế ao lại kỉ mết ꞌpăng lắm. Ăn ải, sông ꞌmắn đi đi ꞌnạ, sông ꞌmắn đi đi, lán tham đi đi. Sông lán tham ꞌmắn đi đi. Ăn ải ơ, ꞌnị ꞌnạ ꞌcợn ải pay, ăn ꞌsướng ꞌnạ ꞌnăng khỏi ꞌếm ꞌnai, ăn ải ꞌsướng ꞌnạ ꞌnăng pay khó căn sí ꞌnạ. Thế là cũng ngoài thế là tham thì là lộn mà. ꞌCọ ꞌva lán tham đi đi, ải ꞌcọ tham đi ꞌlẹo, lắm. Phô mê ꞌcọ ꞌchọ ꞌlẹo căn hả, ꞌcọ ꞌchọ tham. Hả, ꞌva ꞌpứng ꞌcọ ꞌnọ là phiệt khám đi, ó lộn mà. Đi tham bươn ꞌnạ. Lán tham đi đi, ăn ꞌsướng ꞌnạ ꞌnăng ꞌpọ căn, au căn đé, xin. Ui, ꞌpọ đi là. Khá cắm là khá cắm ꞌnặn. Hả, ꞌva ꞌhứ là, song ꞌva đi. ꞌCọ tó, ꞌcọ ꞌchọ pin. ꞌCợn ải ơ, ꞌnị ꞌnạ lán tham ꞌmứng đi đi, ꞌcợn pay au. ꞌNị ꞌnạ lán tham ꞌmứng ꞌnặn ꞌnị. Ăn pay au ꞌếm ꞌnai, ăn xin ꞌhứ, ăn pay dú seng ꞌếm ꞌnai lôn ꞌnọ ꞌva. Tớng ꞌva hô ꞌnăng ꞌmá ꞌva. Đéo. Ôi. Khay ꞌhướn dảo, ăn ꞌhướn ꞌnớ ꞌcọ ꞌéng nô ꞌmo cá. ꞌÉng nô ꞌmo xin khay bản ꞌmướng hiệt hảư cá ải ꞌquá. Chả bản ꞌcọ tơi ꞌcọ tải ꞌmá ꞌlớ. Ăn đi nó phượt thôi. Hả? Ăn đi nó phượt. Ăn đi phượt ꞌnạ khăn ꞌmướng ꞌbọn sau ꞌnạ, khay ꞌcọ báu pét ꞌnạ hả ꞌva, ꞌcọ ꞌmắn bóp thôi. Ăn đi phượt ꞌmá hiệt hảư. ꞌNị. ꞌSạ ꞌmá hiệt, ꞌsạ ꞌmá hiệt hảư ꞌcọ ꞌnị. ꞌMá hiệt ố. Hả ꞌva ꞌcốn ꞌva đi, ꞌsạ ꞌva, ôi, tảu ké ꞌhọn. Khay pay ꞌtáng ꞌnạ ải, khay ăn lán ꞌchí tham ꞌmứng đi đi ꞌnớ, ꞌmứng ꞌnặn ꞌva dọc dọc căn hả ải. Ê, ꞌva ꞌmí dọc ꞌva. ꞌCợn ꞌnị ꞌnạ ải ta ơ. Hả? ꞌCợn ăn ꞌchớ ăn ải pay au ꞌếm ꞌnai ꞌnị ăn ꞌhứ pay hiệt lảu hiệt ꞌkhới ta té ꞌva. Chả tủ lủng điêu đi ꞌnạ. Hả? Chả tủ lủng thôi. Chả tủ lủng ꞌnưng. Tủ lủng săng? Tủ lủng ꞌcọ chả săng ꞌva ê ꞌva. Mết chốp luôn đi. Kể cả hai thằng bảo nữa. Chốp là phô mê tên mình chốp hả ꞌva. Sau ba tủ lủng cứ pít tủ lủng ꞌnị. Khay ꞌhứ ải ơi, ꞌnạ khay ꞌhứ ꞌmá ꞌnị ꞌhứ ꞌmứng ꞌmá lán ꞌchí tham ꞌmứng đi ꞌnớ, ꞌmứng ꞌphắng lán ꞌnặn ꞌnớ. Khay ải ꞌmá ꞌvế tứ săng ꞌmá ꞌnị. ꞌMá ꞌvế ꞌhứ là cắn ꞌbọn lăn tứ săng ơi. Sau thay đổi hết tất cả. Con cháu ạ. Ăn khay ꞌhứ bản ꞌmướng sáp nhập cá. Khay ải ꞌhứ ꞌcợn dú ꞌmướng ꞌlung tu ꞌlẹ cá. Đúng. Khay ải ꞌchí ꞌmá hả ăn, au ăn. ꞌMá hả kỉ cáu. Au hộ khẩu pay. Hả ꞌva, sông hả ꞌva. Khay thay đổi biết đâu. Khay thay đổi, ꞌmự lai ꞌhứ ꞌnăng ꞌcoi bók ải ꞌlung pay ꞌtoi ꞌnớ. Pay, ꞌlẹo ải ꞌmí chứng minh báu ꞌmí? Báu ꞌmí. Im ơi, báu ꞌmí chứng minh ꞌcọ lai. Chứng minh ꞌcọ báu ꞌmí ꞌva. ꞌCợn ꞌnăng ꞌva ꞌmí hiệt chứng minh, ꞌchớ sau ꞌmí hiệt ăn. Khay ꞌnăng ꞌva lai thăm hiểu đây. ꞌPi ꞌnọng ơi, khay ꞌhứ, ꞌcợn dú ꞌmướng ꞌlung. Khay ꞌhứ ꞌchí ꞌmá hả hộ khẩu dú kỉ cáu ăn pay. Pay dú ꞌmướng ꞌlo, dú bản săng ꞌmá đi. Bản ꞌphạ. ꞌPhạ, dưới là ꞌva tông ꞌcọ, tông ꞌcọ ꞌva. Dú tông ꞌcọ ꞌva đi, khay ꞌhứ. Hải Phòng bên đây đây. Khay sau hiệt dưới hả ꞌva? Hiệt dưới hả ꞌmá? Sư đấy. Khay ꞌva công an ở hả, khay ꞌva kinh nghiệm thôi. Kinh nghiệm. ꞌPi ꞌnọng ơi, khay ꞌchí ꞌmá hả au hộ khẩu dú kỉ quán dú ꞌmướng ꞌlung pay. Kỉ quán dú ꞌmướng ꞌlo, ꞌpi ꞌnọng ơi, hả ꞌva báu ꞌmí chứng minh. Đúng, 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 chốt. Xin ꞌva báu ꞌmí chứng minh, báu chắc hiệt ꞌnạ là lo ꞌnọ, ꞌchí hiệt ꞌsứ là lê, ải ta ơ. Hả ꞌva là, hả ꞌva ꞌcoi phát tảo pay, ꞌcoi phát tảo ꞌva. Pay lại, hả ꞌva ꞌnăng mình khỏe lắm rồi ꞌva. Khay ải khắp song sám khót. Hả ꞌva chết, chết sông măng cuốn đi. Khay ải khắp. Nhá năng ta ꞌnạ sông bảo. Khắp, khắp. Ải nhá mà. Hả ꞌva, báu khắp, hả ꞌva ơi khửn ơ. Khắp. Hả ꞌva ơ. Khắp ꞌnạ, khắp ꞌnạ, au đi đi nói. เชิงก็ได้อุ้ยเอ้ย เชิงเดนะอุ้ยเอ้ย Hả, khắp. Hả khắp. เชิงดาวเชิงกันดีเด ꞌPi ꞌnọng ơi, ngam ꞌmá ꞌcọ váp ꞌéng nô ꞌmo hêng, ăn siêu ꞌva ꞌhứ ꞌcợn, ꞌcợn chả sư xin ꞌhứ ꞌcọ ꞌéng nô ꞌmo nế, ꞌpi ꞌnọng ơi. Hên bết đé. Xin ꞌhứ ꞌcợn khố té ꞌchớ ꞌmá, ꞌnọng ơi. ꞌLung. Té ꞌchớ dú ꞌmướng ꞌlung đé, ꞌcọ chăng ꞌcọ mướn kin bác khố bác cá ải i lo. Xin ꞌhứ phi ꞌva khóng hái pay ꞌcọ ꞌnăng ta pay hả lai mê ꞌmá, mê pay xin ꞌnạ, ꞌpi ꞌnọng ơi. Hả đé. Au căn. Ton ꞌlé ꞌnớ. Kin tó ꞌcợn hiệt ꞌcợn kin nế. Au pay chả chả hi lô lo. ꞌCợn hiệt ꞌcợn kin ꞌcợn chả sư xin. Xin ꞌhứ khay ꞌchí au ꞌếm ꞌnai ꞌmá, ꞌchí au ꞌếm ꞌnai ꞌmá, ꞌpi ꞌnọng ꞌnăng ꞌcoi ton ꞌlé ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. I ꞌhứ ꞌcợn dú ꞌmướng ꞌlung ꞌháu. Ík ꞌcợn bản ꞌphạ ꞌquá. ꞌCợn dú bản ꞌphạ, ải ta tún lối. Điêu ꞌlung, ꞌlé ꞌlé ꞌmá ꞌlẹo. Nế ꞌnạ xe ꞌmá bản ꞌếm ꞌnai ꞌnạ, xe xe ꞌmá ꞌếm, ꞌếm ơ, phô mê báu hon lai, ꞌpi ꞌnọng ơi, phô mê báu hon pin. I nế phô mê, i ꞌhứ ꞌếm ꞌnai, xin ꞌnớ ꞌmí phô ꞌmí mê, ꞌpi ꞌnọng ơi, au căn ton ꞌlé. ꞌMá ꞌlẹo, ꞌlẹo chụp. Khay ải ta ꞌhứ, pay dú sáư ꞌếm máư lo, pay dú sáư ꞌếm ꞌnái, ꞌếm ꞌnái máư ꞌi ꞌna. Khảu ꞌmá, khảu ꞌmá. Phua ꞌmế ꞌpo hon lay, khỏ máư ꞌpo hon pín, ꞌpi ꞌnọng ơi. Sa bai đi, máư sang quay đi, máư sang quay đi. Khắp ꞌếm. Máư sông pưng đé, máư sông pưng đé. Khay ꞌpo ꞌếm ꞌchí ꞌmá ha hua kháu pay, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌẾm ơi, ꞌnăng ꞌva ꞌmá eo luôi căn ꞌnê. ꞌPo ꞌếm ải ta ꞌhứ ꞌcọ ꞌnăng ké, ꞌcọ ꞌnăng ꞌmướn ꞌmặc căn, ꞌpi ꞌnọng ơi. Au căn ép ꞌhọc ꞌnớ, ꞌháu ꞌna. ꞌMự ꞌnị ꞌpo ꞌếm thảu ꞌcọ cót căn. ꞌCọ ꞌmứng cót ꞌnị ꞌna, sa bai hảư ꞌna. Cót căn ꞌcới ꞌnê. Dáng. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌmứa ꞌháu sú sang khôm đảy hai, ꞌnị hoi ăn, ꞌlẹo ꞌnị ꞌmắn khắp. ꞌI ꞌna, ꞌi ꞌna, ꞌi ꞌnị, ꞌi ꞌna. Ăn ꞌchí sáng ꞌmá ꞌếm, ꞌpi ꞌnọng ơi, au căn cón, ꞌphắng ꞌnớ. Au ꞌlẹo so thuổi, thả ꞌva ꞌmí ăn ꞌlăư, ꞌlẹo ꞌmí liêm khăn da thuổi pay ꞌlới. ꞌMe hon lay, khỏ máư ꞌva hon. ꞌI ꞌna, ꞌi ꞌna. ꞌI ꞌhới cón. ꞌNị ꞌna. Bớng ꞌnị, ké ké ꞌlẹo ꞌcọ cơn, ꞌcọ hạnh phúc dú, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌcọ hạnh phúc, ꞌcọ cót căn. ꞌI ꞌsị ꞌna, ꞌpộ ꞌva sung cơn ꞌmá hảư, ꞌnghe ꞌva sông san ꞌnớ. Khay ăn ꞌlăư ꞌhụ chaư máư ꞌếm bá. ꞌMắn ꞌmí eo. ꞌẾm ơi. ꞌMắn ꞌmí au chai ăn ꞌlăư ꞌnê. Ăn ꞌlăư ꞌhụ chaư, ꞌếm ơi, ꞌnặn ꞌmá khiêu ꞌhệt, ꞌpộ ꞌva ăn hên, ꞌcốn ꞌme, ꞌtúc ꞌvến, hên thảu en sin hăn ꞌnó ꞌsị ꞌvơi. Khay ꞌmứng ꞌva ꞌsị, ăn khay, ải ꞌpươn ꞌnặn ꞌmí sam ải ta, ăn ꞌnặn ꞌmí ải ta điêu, song ải ta mết si. Đé, đé, hên báu? Khay ải ꞌlúng ꞌhứ ꞌmí sam ải ta, song ải ta ꞌnê, mết si đăm, ꞌcọ ꞌchí ꞌnắm ăn ꞌnặn, ꞌnăng ꞌmí ải ta điêu, ải ta ao ꞌnê, ꞌpi ꞌnọng. Au căn ton la ꞌnớ, ꞌpi ꞌtáy ꞌlúng ꞌháu la, bớng cơn kê dú ꞌmướng ꞌlúng ꞌháu ꞌnê ꞌnớ. Bớng ꞌnị ꞌna, chắp chắp pay ꞌlới, ꞌpi ꞌnọng ơi. Hảo ꞌlẹo ꞌva, bớng ꞌlới. Bớng ꞌnị, ꞌhụ khắp máư, ꞌhụ ꞌsớ máư, ꞌpi ꞌnọng ơi, au căn ꞌnê ꞌnớ. Bớng ꞌnị, hảư chảu ꞌchí ꞌhệt chướng ꞌmắn, chảu ꞌcọ ꞌnăng ꞌhụ ꞌhệt ík. Pák điêu la, khắp ꞌmá đuổi, khắp ꞌmá đuổi. Khắp ꞌmá đuổi ꞌcọ khắp, ải. Khắp ꞌmá ꞌtông khao ꞌnớ. Khắp ꞌmá ꞌsự giải phóng Việt Nam á. Giải phóng Việt Nam khau ꞌchí phóng. ไม่เล่า Quê loạn giải phóng Việt Nam, Dân Chủ Cộng Hòa. Dân dân là dân dân là dân là ơi là ơi. Vô lễ ô ơi ô à ôn. Bà khắp lao hồ đi. Ăn sương ꞌnị thả lan ꞌna, lan ăn pay. ꞌNị ꞌna, chúng ta lan do ăn síp ha hai sao. Ính ꞌnụ ꞌmo lan thảo ꞌmặc căn. ꞌMí ꞌchí pay thăm ꞌmắn bai. Ính ꞌnụ ꞌmo au căn. ꞌNăng, ꞌnăng, ꞌnăng. Ôi, ꞌnăng pay kha. ꞌI ꞌna. ꞌI ꞌna, ải ơi, chụp cót căn đi. Chụp cót căn lan chong ꞌngấn hả? Cót ꞌlại đi. Cót, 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 phiêu, phiêu, cót. Khay ꞌpi ꞌnọng ơi, khay ꞌhứ ꞌcọ, ꞌchạ ꞌla so lông ꞌmá hin ải ta ꞌếm ꞌnái, ꞌsịn ꞌhứ ꞌcọ ꞌính ꞌnụ ꞌmo máư. ꞌSịn báp ꞌtẹ báp phớng, ꞌsịn ꞌhứ ꞌchạ au hảư ải ta ꞌếm ꞌnái song sam ꞌpăn pay ꞌsớ ꞌsự kẹo ꞌsự ꞌvén, pay ꞌsự phở kin ꞌnớ, ải ꞌnớ. Ăn hảo hẳn ꞌnớ, ăn báu ꞌmí săng hảư ải ta ꞌếm ꞌnái ꞌcọ đảy ꞌnớ. Số năm này, năm, xí chỗ, ăn ꞌnặn báu ꞌmí săng hảư ꞌnớ, au pay ꞌsự phở sú căn kin ꞌnớ. Ăn ꞌếm ꞌnái, ꞌếm ꞌnái sắt. Cái này có chụp đoạn cái đó. Đi để thế này. Khả năng ꞌchí chụp căn máư ꞌếm ꞌnái. Chụp rồi, đây, đây. Chụp căn đi lo, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌMe ꞌcọ chụp ꞌva. Au ꞌva căn ó ꞌnớ, ꞌcọ au căn ép ải ta ꞌếm ꞌnái ꞌcọ chụp căn hạnh phúc. Ba chết chụp ꞌchớ hả? Khắp ba phải tay khắp con ăn chụp tay quá. Khắp ꞌi ꞌêm. Không. Khắp ꞌi ꞌêm khắp. Khắp ꞌi ꞌêm, khắp ba. Ải ꞌmứng ꞌchí téng ꞌsớ đảy ꞌsớ ꞌvạy ꞌi ꞌêm khắp ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ꞌphắng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌchí khắp khay lo, ꞌếm ꞌnái ꞌchí khắp. Ơ, ôi nả, mẹ là cô nả thải có ơi, ơi, ơi. Ơ, ôi mẹ là cô nả thải có những người ơi. Đây, khắp nhìn đi. Ơ, ôi nả, mẹ là cô nả thải bé người ơi. Hả, báu ꞌmá tặng. Khắp ꞌi ꞌêm ꞌcọ khắp. Khắp ꞌi ꞌma. Ải ꞌcọ sông Tặng bố hảo hẳn ꞌnớ, ꞌếm ꞌnái ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ơi, khắp ꞌcọ ꞌhụ khắp, ꞌsớ ꞌcọ ꞌhụ ꞌsớ, ꞌếm ꞌnái máư. Mê máư ải ta ꞌtun ꞌháu ꞌnớ, ải ta ꞌtun lui ꞌháu ꞌnớ ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ải ta lui ꞌnớ ꞌnớ. Con đi là có. Ải ăn ꞌnặn, ꞌvạy ꞌi ꞌêm khắp hả? Ải ꞌcọ sông ꞌmắn đi đi. Khay, khay, khay. Khắp kiểm tay của nó, khắp tay là, ơ, ôi, mẹ là cô nả thải có những người ơi. Ơ, ôi, mẹ là cô nả thải có trai rồi. ꞌChí ꞌmá sương căn ꞌnê, ꞌme ꞌla, ꞌme ꞌpéng ơi ꞌnó. Ơ, ôi, nả, nó là thải có trai ơi, cắm kênh ông cần tê đồ lại có trai ơi. ꞌChí ꞌmá sương căn ꞌnê, ꞌnái ꞌla ơi, ꞌnái ꞌpéng ơi ꞌnó. Ơ, ôi, thôi hãng nào ná cắm kênh ông cần tê đồ này là ơi, thải có trai ơi. Ơi, ꞌnó. Ơ, ôi, nè, là cô ná phó thọ bánh là phim ép tê năn nế, là tê đồ là ơi, thải có trai ơi. Ơi, sương căn ꞌnê ꞌnó. Cáu tê lo. Ơ, ôi, là cô ná thải có trai ơi, cắm sao trắng bên chín qua này là ơi, thải có trai ơi. Ơi, ꞌchí ꞌmá sương căn ꞌnê, ꞌmá tốc chaư căn ꞌnê, ꞌme ꞌpéng ơi ꞌnó. Ơ, ôi, cắm sao trắng bên quan là nả thải có trai rồi. Ơi. Hà ꞌla đớ. Yên máu không đi nang ỉng lai đây nè. Nang ỉng lai cánh tao sám lương đây nè. Khắp ꞌi ꞌêm. Khắp đây. Ôi, ôi, mẹ là cô ná mang thành quảng này, cháy tê lỗ là, ơi, thải có trai ơi. Ơi, sương cần lê mẹ bé ơi. Ôi, ôi, mang thành quảng, ơi, mang thành cháy tê nó này là, ơi, thải có trai rồi. Sương cần lê mẹ là ơi, ꞌem ꞌnai nó. Ơ, ôi, mẹ, mẹ nả quảng quảng, cái, cái, cái nả nó bánh cháy tê lỗ là, ơi, thải có trai ơi. Ơi, sương cần lê mẹ bé ơi, ơi. Khắp ꞌva ló có thanh này, coi có, coi có. ꞌPi ꞌnọng ơi, hăng hên bản ải ta ná. Khắp ꞌva ải ta, khắp ꞌva sáng, nó là, ải ta có năng hẳn, Có thứ là păm xí thứ ải. Coi, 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 coi. ꞌSướng ꞌmắn đi đi ải, ꞌsướng ꞌmắn đi đi. Bái ꞌiêm khắp. Bái ꞌiêm khắp. Bái ꞌiêm khắp. Hả? Bái ꞌiêm khắp khắp. Bái ꞌiêm khắp khắp. Lâu rồi à, bái. Hết người lắm này. Khắp, bái ꞌiêm khắp. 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 Kể, kể ꞌmắn khắp. Ơ, ôi, ꞌme ꞌla ꞌcốn ꞌná ꞌnớ. Té ꞌnớ, té ꞌló ꞌnị ꞌla ới, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ới. Ôi, ꞌem ꞌnai ꞌcọ khắp sương ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ới. Ơ, ôi, ꞌná ꞌla ꞌcốn ꞌná chót ꞌla ới, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ới ới. Sương té ꞌló ꞌme ꞌpéng ꞌnớ. Ơ, ôi, ꞌná ꞌnớ, pá tháu ꞌpéng ꞌnị ꞌla phính ét té ꞌnớ ꞌnị ꞌla ới, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ới. Ôi, sương ꞌcọ ꞌnị ꞌme ꞌpéng ới. ôi, ꞌná ꞌmá théng ꞌquá ꞌcọ ꞌmá té té ꞌnớ ꞌnị ꞌla ới, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ới. Sương ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ. ꞌMe ꞌla ꞌnớ, ꞌme ꞌpéng ꞌnớ. ôi, ꞌná ꞌme ꞌla ꞌcốn ꞌná ꞌnớ, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ꞌló. ꞌPi ꞌnọng au căn ꞌlé mết video ꞌnớ. ꞌEm ꞌnai, ꞌme ải ta ꞌtun lối khắp ꞌnớ. Chớ hí ꞌmá ꞌná ꞌnớ, ꞌme ꞌla ꞌnớ, ꞌme ꞌpéng ꞌnớ. Ơ, ôi, ꞌná ꞌnón háng ꞌcứ ꞌnhó ꞌchí ꞌmí ꞌmá bản Tùng ꞌCo té ꞌló ꞌla ới, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ới. ꞌEm ꞌdứa bản Tùng ꞌCo, ꞌpi ꞌnọng ới. Ơ, ôi, ꞌná, ꞌná, ơ, ꞌhọt ꞌnớ kẻ té ꞌló, ꞌmá té ꞌló ꞌnị ꞌla ới, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ꞌló. Sương ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ. Ơ, ôi, ꞌcốn ꞌná ꞌnớ. Nắng nắng ꞌcứ ꞌnhó, ꞌnhó ꞌnó, ꞌchớ ꞌmá ꞌhạp ꞌsớ ꞌmướng té ꞌló ꞌnị ꞌla ới, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ꞌló. Sương ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ. Ơ, ôi, ꞌná, té ꞌnị té ꞌló ꞌnị ꞌla ới, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ới. Ôi, ꞌchí ꞌmá sương ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ. Ơ, ôi, ꞌná ꞌla ꞌcốn ꞌná ꞌnớ, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ới. Ôi, ꞌchí ꞌmá ꞌchiếp chaư ꞌcọ ꞌnị. Ơ, ôi, ꞌná ꞌme ꞌla ꞌcốn ꞌná, ꞌnị ꞌme ꞌla ꞌná, tốc tốc chả, chó ꞌmí ꞌnụ ꞌchái, chó ꞌmí ꞌló ꞌla, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ới. ꞌEm ꞌnai ꞌva ta kẻng ꞌva tốc chả ꞌsịu sín, ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌvạu ꞌcọ ꞌmen té ꞌló. Ôi, ꞌem ꞌnai té ꞌnớ, chảu ới, đảy tốc chả, ꞌcốn ꞌchái sín ꞌva ꞌlế. Chả, chó ꞌnị ꞌnó, ơ, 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 đảy pay ꞌcứ ꞌviạk ꞌcốn ꞌnung ꞌphạ té ꞌló ꞌla ới, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ới. ꞌEm ꞌnai ꞌcọ khéo ꞌva ꞌlế ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ới. Ơ, ôi, ơ, ơ, ꞌmí ꞌva ꞌlế, ơ, chó dao ꞌló, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ꞌló. Đảy tốc chả ꞌsịu ꞌnọng ꞌmí ꞌlụk ꞌchái sín, ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌEm ꞌvạu ꞌcọ tốc khuôn ꞌhêng đó. ôi, ꞌmen ók ꞌngạ ꞌchư ꞌEm ꞌmen ꞌcọ ꞌlế ók dák té ꞌló, pay ꞌcứ ꞌviạk ꞌcốn ꞌnung ꞌphạ ꞌnị ꞌnị ꞌla ới, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ới. Đảy tốc chả ꞌcốn ꞌchái, ꞌva ꞌchư ók ꞌngạ ꞌcọ ꞌla ók dák sín, ꞌpi ꞌnọng. Ơ, ôi, ꞌná, ꞌná. Ơ, ơ, ꞌnớ ꞌnớ ꞌla ꞌcốn ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ới. Ơ. Sương ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ. Ơ, ơ, ôi, ꞌná, ơ, ꞌnụ ꞌla ꞌcốn ꞌnớ, ꞌnó kít điện thoại ꞌnớ, ꞌtứ ꞌmá ꞌmá ꞌchọ au té ꞌló ꞌla, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ới. ꞌPi ꞌnọng ꞌcọ ꞌphắng ꞌem ꞌnai khắp ꞌnớ, té chảu ới, kẻng khổ ꞌnớ lai ꞌem ꞌnai ꞌvạu mết ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ôi, ꞌchớ căn ꞌmá săng ꞌnứk ꞌmá ꞌná, ꞌsáo ꞌchí ꞌmí ꞌchí ꞌcọ khék ꞌlụk ꞌla ꞌcốn ꞌnặn ꞌnị, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ꞌló. Tẻm điêu ꞌnị, tẻm ꞌmá, tẻm ꞌnọng ꞌnọng. Báu ꞌnị ꞌmá. ꞌTú ꞌmá ꞌnị. Xin sa năng ngộm hả? Ờ, ꞌmưa, tưởng chuốc ꞌmưa, ꞌmưa ꞌchắng ꞌnị. Ừ, ơ, ơi, ta tốc cháu ꞌnặn ꞌnị ꞌla ꞌcốn ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ới. ꞌPi ꞌnọng ới, ꞌem ꞌnai khắp ꞌching ꞌvạy hả? Kẻ hả ꞌpi ꞌnọng ơi, khắp. Tốc nắm gió té ꞌló nắm ta sốc soi, kính mòn té ꞌló ꞌla ới, ꞌchái ꞌcọ ꞌchái ới. Ơ chảu, ꞌcốn ꞌcọ hệt ác ꞌmá lo. ꞌEm ꞌnai lăng ꞌnón thôi ꞌcọ ꞌnớ hệt sụk hệt su hả. ꞌCốn ꞌchái té chảu nả, khay ꞌem ꞌnai tả kẻng hả ꞌpi ꞌnọng ꞌlé. Ôi, ôi, nả, ꞌchái ꞌpi ꞌnọng, ôi, ꞌmá ꞌtú ꞌnị, ê, ꞌchái ꞌnặm lông sông bả, ê, sá ꞌchí ꞌnung ꞌnhính lả, ꞌcốn ꞌnặn ꞌnị, ê, ꞌchái ꞌcọ, ꞌchái, ơ. ꞌChái ꞌnặm lông. ꞌChái ꞌnặm lông sông bả. ꞌChái ꞌnặm lông sông bả. ꞌNặm lông sông bả, ꞌmí bả ók ꞌtú ꞌnị, ꞌchái ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Bả ók ꞌtú. ꞌMí ꞌváng ꞌchớ ꞌnị. ꞌMí ꞌváng ꞌsứ. Ừ. Ơ, ôi, nả, ê, ꞌchí ꞌnung ꞌnhính ꞌcọ ꞌquá, ꞌmí ꞌmắn ꞌmí kiẻo ꞌcọ ꞌchí ꞌquá ꞌnị lả, ơ, ꞌchái ꞌcọ, ơ, ꞌchái, ơ. Ơ, bả ꞌmí ꞌmắn ꞌnị ꞌmí kiẻo ꞌcọ ꞌchí ꞌquá ꞌnị lả, ơ, ꞌchái ꞌcọ, ꞌcốn ꞌchái ꞌcốn Láo ꞌnị ꞌpi ꞌnọng. Thảo cái lặng giọng nó lên. Nói ê, cặp ê, chụp hà ê, sao cái nào biết răng ấy. ꞌPi ꞌnọng ơi, au căn tỏn lé, tỏn lé, hả ꞌmắn mết video ꞌnị. ꞌEm ꞌnai khắp tả kẻng té chảu ꞌcốn ꞌchái ꞌcọ ꞌhứ ꞌhụ kin ꞌhụ dú ác. ꞌChí ꞌnớ ꞌnăng hệt hại hả ꞌem ꞌnai, ꞌem ꞌnai ꞌcọ ꞌnăng tốc chả, ók đảy đu ꞌchái, hả bả báu ók ngay sín. ꞌEm ꞌnai khắp nả ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌcọ tỏn lé ꞌnớ. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Chào ꞌem, chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ.